Un halbran, c'est un jeune canard sauvage de l'année. Ce mot vient du germanique halberant, qui signifie demi-canard, canard de petite taille. L'halbran n'est plus un caneton, mais son plumage est encore différent des canards adultes. Dans le Boulonnais, la chasse au halbran était pratiquée dans les marais ou dans les dunes en bord de mer. Je l'ai pas souvent entendu utiliser, ce mot-là, mais c'est vrai que de temps en temps, on disait : « Bon, il bat des ailes comme un halbran. » Et dans le sens où, certainement, c'est un jeune canard, hein, un peu maladroit. Et puis, j'avais un copain qui avait une hutte, et il disait toujours : « Ah, bah, chelle nuit-chi, il a passé que des halbrans », des jeunes canards. « Chelle nuit-chi, il a passé que des halbrans. » Une hutte, bah, il y a une grande mare, et puis, bah, ils ont une petite casemate avec une ouverture pour tirer, là. Puis ils mettent des appelants dans la mare. Et ça attire les gibiers d'eau qui passent, hein, de toutes sortes. Et un coup, il était revenu, puis il m'a dit : « Oh, chelle nuit-chi, il a passé que des halbrans. » Alors, je savais pas trop ce que c'était d'ailleurs. Alors, c'est là qu'il m'a dit : « Bah, ch'est des canards qui savent pas gramint voler, c'est des canards de l'année. » Étant spécialiste de la chasse, peut-être qu'il savait déterminer à leur allure ou à leur manière de se poser et tout ça, si c'était des jeunes ou des vieux, quoi. Halbrener ou albrener, c'est chasser le halbran. Être halbrené, c'est être épuisé, rompu de fatigue, comme le faucon qui a chassé le halbran, car même s'il est maladroit, l'halbran donnait du fil à retordre au faucon. À Boulogne, un halbran, c'est quelqu'un de malhabile, comme un jeune canard. C'est un maladroit. Espèce d'halbran. Tu te débrouilles mal, tu t'y prends mal. Bon, mais guette-le, ch'ti-là, espèce d'halbran. Tu n'es pas dégourdi. Guette-me ch't halbran, comme il est inch'peille. Oh, rien. Qu'est-ce qu'il est maladroit ! Guette-me ch't halbran comme il est inch'peille. Il bat des ailes comme un halbran, ça, j'ai déjà entendu. Peut-être que c'est maladroit dans son déplacement, dans son vol, un halbran. Ce qui fait que quelqu'un qui gesticule un petit peu n'importe comment est comparé à ça, quoi. Oh, Auguste, depuis l'opération de la hanche, il marche comme un halbran. Et à côté, et de l'autre, et de l'autre. Oh, mais il a pas de chance, ça, Auguste. Depuis s'n opération des hanches, là, il marche comme un halbran. Ça peut être aussi quelqu'un qui marche comme un canard. Depuis son opération de l'hanque, il marche comme un halbran. Ou bien quelqu'un qui parle beaucoup, qui marchande. Une mère, à propos de ses jeunes enfants espiègles, peut dire : « Bande d'halbrans, garnements, chenapans. » Ouais, guettez-me ces halbrans qu'i's apprentent à voler, là, guette. Les petits, là. Regardez ces enfants qui essayent de faire comme les grands. Bon, bah, guettez-me ces halbrans qu'i's apprennent à voler. À un enfant qui s'agite et qui fait beaucoup de bêtises, on peut dire : « Vas-tu rester tranquille, espèce d'halbran ? » Bon. Vas-tu rester tranquille, donc, espèce d'halbran ? De quelqu'un qui fait des bêtises, on peut dire également : « Ouais, quand s'mère all' l'a couvé, all' aurot miux fait de casser l'œuf. » Oui, ben, s'mère qu'all' l'a couvé, all' aurot ben dû casser l'œuf. Li, il est fort, li. Il sait ben trouver ce qui n'est pas perdu. Ben, li, te peux y aller, il est fort, hein. Il sait ben trouver ce qu'il a pas perdu. Ouais, faut rien demander à li. C'est un cas désespéré, ça. Faut rien li demander à li. C'est un cas, il est désespéré.